Makhumaso anoophentahu ni munniiwa, noottika-tho esomaneela woowi nivaanele myaha sooluwana ni mukhalelo wa ephattu ni ethoonyiheryo ya muxovo wootepexani wa Amakhuwa. Olelo, ntoko waarwahu nleihaka mahiku avinre ottuli, ninrowa ovaanela mwaha mmosa muulupalexa nave wa nttittimiho mulaponi mwahu, ori osoma wa mattaava manli. Osoma muxikola woorumela mattaava manli, ola ti mwaha ntthukihinryahu wowi nlavule olelo vaava wa khatiri minutu 30. Aanamalattuliwa aka koomwaakhela mmosa wookhuma oMuutela va, ti Doutor Wilson Porfírio Nikakela. Yoole ori musomi nave namaweherya myaha sa mmawaani wooluwana ni mukhalelo wootepexani wa ephattu, onthokosa-wo ni ottharattharra ekhume elo okisira Omuhipiti nno onrwa mahiku. Woohiya-vo nookhalana aanamalattuliwa akinaku akhanle okhalaka vamosa wa mpoheryo wa nvaanelo ahu yoola wa olelo, okhaleliwe ntoko kweekwe ni Gildo Makina. Ethale Publishing tori mutthenkeso mmosa onkumiherya malaka ala anooniwa vanlakaniwene nave wa mukhaliheryo wa mitthenkeso ikinaku ntoko Fundación Aurora ni mitthenkeso soohiyana. Ihaali sa makhuvani atokweene ya Wilson Nikakela. Mi kihileliwa, kintupha ntuli mwa Mwampuri. Yuulupale mwanama ti yeeyo. Va noosuwela wira khoovo onlavula sOomuhipiti ohipace nroko ihaali sa ephattu ni mukhalelo wa mmawaani wa Omuhipiti. Nihaakuma opattakela mwaha ahu ula woolelo, ori woolavula osoma wa mattaava manli muxikola, mureerelo orin'aya muhina wa mukhalelo wa muxovo wa makhuwa. Kiikikoha ihaali sOomuhipiti, ori opuro muulupale mwa olimu inkuni muhina wa ephattuwelo ahu. Ori yesayi. Omuhipiti nno hi nihileliwa, nivira ni nisootolelaka vavale ahaari awe waneepettha. Mwanamukhaya yoole eeriwa khompe, kahiyo, masi onrwelela mahiku ala va ninnimoona kahi vale, kahi mwansuri, kahi mwansana. Niira nikelelaka ohoolo. Yuulupale mwanama ti yeeyo. Nave yeele enriwa ompisiyana kula onkhala ohimosolo mwiina. Nkahaya noosuwela wira wa iyaakha sivinre vakhaani ottuli, orwaaka nno nrwahu nno, ixikola khamosa sa mulaponi mwahu soopaceriha osoma wa mattava manli. Kahiyo ninrowa olavula mutthokelo wakuxererihe amahoolela miteko sa mulaponi mwahu yuupuwelaka ephiru eneela, iyi nimphavelahu olavula olelo ti mureerelo orin'aya osoma wene omattava manli muxikola, masi wootepexani ovareriwa Emakhuwa ahiila yootano Mosambiki wootepexani Wamphula, nttava nimwesana mawaani nihinrerye olavuliwa Mosambiki-mu warwa waavirikanyiha Ekunya, ele eri elavulelo ya mukapineti, akina anihimy'aya y'Ekunya y'anamahukhumu anihiyenry'aya. Masi ele eri yawihu, Emakhuwa, enlavuliwa n'atthu aniphiyerya, hata anavikana imilyawu 4 elapo ahila yothene. Wilson Nikakela, ntoko mutthu onivara miteko soosoma khumelo ni khalayi, mutthu nave onthokoserya myaha sa mmawaani, onsivelani miteko sa ephattu, osoma ni omattava manli yookhala ethonyiheryo erin'aya evariwa mukhalelo ahu hiyo ntoko Amakhuwa? Yoopaserya, Gildo Makina, ekaro oxukhurela nyuwo mwaneene ni mutthenkeso ole woovankeni eporokaramu ela wira nvaaneleke n'atthu yale anaasivela ovaanela, ovaanela ahinoonelehaya, kahiyo. Yaneenli karo wira elapo ahu okhuma vaavale vaphwany'aya ele eniiriwa independência, kahiyo, yaanirwa esomihaka. Mi kinoona onrweela mahiku nno kinaamwi kireene n'amiravo, kireene mwa vano. Masi kaaniiwa waahimwa wi khalayi muxikola elapo ele ekenlene independência, naanaano woopuliwa w'elapo, kahiyo. Atthu muxikola khiyaattunihiwa, ari Amakhuwa, olavula Emakhuwa, ari akunyo. Kireke ari ale aniirwa nttava nikina, Alomwe olavula Elomwe, alavula Emakhontte khiyattunihiwa olavula Emakhontte. Irwaka unidade nacional ari objectivo wa akunya yale oponlela pwela waphelaya. Masi onrwa mahiku nno kinnoona wira atthu ale ahoonnela wira yookhala yavirikanahu. Naamwi nooponle ni elapo ela, masi naattikiherya anammawaani okhala etepenterki nttava nimosa so, nna niiriwa mpwitikisi naari naakolono. Khayo, entawu vavenyeriwa wira ni mmaxikolani mapurusoore esomiheke owiixuttiha anamwane ni mattava ari a Emosampiki ela. Mi nkinrowa ottottophela enaamwi porokaramu ela ehirowa attana mikuthokutho, porque mapurusoori ale anformariya, ale anrowa osomihiya para orowa waasomiha anamwane, annikhalana ohiwerya osomiha matematika, elivuru ele ekina eniiriwa Ciências Naturais, ele eniiriwa História, osomiha ni nttava nnazoonery'aya mapurusoori ale onsomih'aya. Kinrowa okuxerya nthonyiheryo nimosa na Wamphula nno. Purusoori onsomiha exikola sa Wamphula nno, Mukhupure, Munapo, onsomiha Olalawa, Murupula, hoitho wookina. Ahikhanle munamphula owo, aari munamphula yoole winre nuuyariwa nttava noowiixutt'awe ni axipaapawe ni aximamawe nreene ekunya, empwitikisi. Vannimurikela osomiha matematika ni makhuwa, kinkuxerya nthonyiheryo na Wamphula. Pooti nnarowa o Cabo Delgado, ole ohikhanle ooyariwa Montepuez, uwo oniiriwa Onttepwehi, kahiyo, Ophempa, Oxihuri, anaamwi asomihaka exikola siya simphwanyaneya mmapuro yale, masi khanwerya osomiha matematika ni livuru ikina ene ni makhuwa, onsomiha n'ikunya. Aari mutthu oohiyariwa Enamphula yeele, akhala wi mutthu ole oyariwe elapo ikina, owo ayariye Enamphula, owo ayariya e Cabo Delgado yeele, aari wi owannyawe ni axipaapawe ni aximamawe khexuntte olavula ni makhuwa, vannimurikela osomiha elivuru seiya. Entawu nna owaala pari makutokutho mapurusoori amphwany'aya para oroiha ohoolo eporokarama yeela ya kuvernu yoowi muxikolani atthu owo anamwane ehisomihiweke paahi ni ikunya. Masi nnireerela okhala wi hi niyariwe ni axipaap'ihu anniixuttihe makhuwa ovenya wene. Kaahimyaka ovenya wene okhuma vanipeleni, muhiireyo, mutuphe mureerihevo. Entawo ovenya vammatrikulari, hi ninaakuxiwa oroihiwa oxikola, orowa olepihiwa oxikola, kahiyo wi vakhumolelo vaava mweetteke primera, mumweetta primera ekalaasi yele yoopacerya. Vano purusoori anivenyerya wi mwiireke okikhomeca miiva, mwiireke pontiya, entawo epontiya eleele, naamwi mattava ala yiiraka oovaraana khanhiyana, ale mattava ephattu ni mattava ala oorwa. Vaavale vari nre nttava, khayo, annoolihana malamulelo, annoolihana iyo iniiriwa makhalelo oowiiwanana, khayo. Miiva nkinwerya ovenyerya ovenny'aka mpakha onrow'aka omalela kuulumacaka Emakhuwa so, mulattu kinaamwi kahiixuntte ekunya ele yoomalela. Masi okhala wi mattava ale ankhala oovaraana, ovura onkhala atthu, kahiyo, entawo kinikoolihiyaka malavulelo makina ekunya otakanyiha ni makhuwa. Masi mwanamwane yoole winre oyariwa, nuuyariwa elinkwa yoopaserya owannyawe, owo nttava noopaserya owannyawe nreene makhuwa, vannimurikela otuphela wene oxikola ekalasi yoopaserya anaalumaza ekunya. Entawo yoola porokarama a kuverno wi muxikolani yeeriyeke ensino bilíngue, osomihiya mapurusoori ale ehuulumazaka nttava nimosa, yuulumazaka mattava makina. Anhimya wi oyeveshe ekhaleke meeli. Entawo mi kinoona oteporeera enaamwi mapurusoori ehirowa attana mikutokutho. Waso, kihooxukurelani Wilson Kakela. Sinci-ene va sinsuwelih'anyu ovinya musaru vavo, masi ni nipacerye atthunaka otthukurya mpantta mmosa yoole ohimy'anyu wi otthukihiwa hata osomihiwa wa mattava manli muxikola onipacerya. muthanathana, masi yookhala enikhumelela, eri erinrye eriyela maphiro ori anamwane ala opuro onyariwaya anamwane anikhuma woopaapani, anikhuma vatthokoni woomamani, okathi mukina kweni anaxixilihiwa wira ahilavuleke sakhala seemakhuwa siiyo, nno Wamphula enari vate. Yaphiya oxikola iwe tthiri aakhala okompana noko ni mukutakutho naamuri onrene nttaava nimosa nyareliwaya. Etthu xeeni va ekhanlyahu wira hiyo ntoko mmawani, hiyo ntoko mahoolela, akhale a omuxikola, akhale a mahoolela a mmawani, piriyele alipo anihoolela maloko, mahumu, ekhala yiile axipaapa ni ale analla anamwane, wi naakhalihe ale anyariwa olelo meelo akhale anamwane oovirikana n'ala ari n'ahu lelo, ari anamuya khuma khwana erowa oxikola aphwanya esumihiwa mattava manli anakhala na mukotakutho onaakhwela olavula ekunya, erimoorwa anakhala na mukotakutho ni nttaava nle nyareliwaya, ntoko mutonnyeryo emakhuwa, nakhala exankana, nakhala emaseena, nakhala enyunkwe, nakhala enyaawu, nakhala eximakhonte, nakhala eswahili, nakhala ekhimwani. Nnya etthu ekhanly'aya ovira ovinyaneke owaani opulukixa ti xeeni niirehaye makhalelo wira nikhapelele mattava ala a mmawaani. Mi kinoonela wira anamuhoolela a muxikolani, nnakhala kuverno ohaana otthikela ottuli, otthikela ottuli wira sayi yoole porokarama aamukhott'ahu mukhalaini, owo kuverno ohaana othanla elinkwa emosa yoowi elinkwa ela esumihiweke ixikola sothene, porke vava niira anamphula ansumihiwa ni makhuwa, ansumihiwa ni makhuwa, masi Wamphula wene yookhala-tho ele eniiriwa ekoti Oparapatho, akoti Aparapatho ahaana osumihiwa ni ekoti. Vano-tho Amoolokwe ahaana osumihiwa ni elomwe, Amuwetta ahaana osumihiwa ni makhontte, nintthikela ele yaakhottiwa khalai, eeriwa tribalismo, eeriwa regionalismo, eeriwa divisão contra a unidade nacional. Masi hini haana otthikela, otthikela ottuli, otthikela nisuwelaka wi porokarama ola onsumihiwa va ansumiha atthu ansuwela eli nttaava nne, porke omuruuha porofesore omukuxa Mmalema wi okhumolele waava munrowa osumihaka Omuwetta, masi aphiya vale wu onrowa osumiha ni makhontte, omala ottheya wa muteko, apheelaka ovara muteko ole masi ottheya wa, porke khanrowa owerya osumiha ni makhontte. Ele eniiriwa va mme munsumihiwa maporosori para orowa osumiha, nave munformariya maporosori para orowa osumiha, ahaana maporosori ala wiixuttihiwa muteko woosumiha ni elinkwa a mapuro yaale omphwanyana yaale exikola ela ya maporosori, ntoko Onakhololo, ntoko wu Omosili wimapi wu, ntoko Omarere, hoetho Omontepuez, Omukovola. Maporosori anrowa oformariya wemme ehaana yiixuttaka, quer dizer, manera anrowaya waasumiha anamwane muxikolani ni makhuwa. Masi vale mi kinoonela wira kuverno ooliyala, khonsuwela wira anrowa Omukovola, anrowa Omarere, anrowa Omosili uwi mapi, anrowa Onakhololo, khahiyo so anamphula, ni eyaakha emosa khahi eyaakha ooreerela purusori wiixutta nttaava nenne nimphwanya neena Amphula yeela para orowa owasumiha anamwane onrowa awe. Eyaakha yoopaserya, ya nenli, ya neeraru, porke programa ompanke awe kuverno onhimya wira anamwane ahaana opaserya osomihiwa ni nttaava nenne, n'eputikisi ekhanle nttaava na nenli. Vanveny'aya okhuma ekalasi ya neexexe para okela ohoolo, ele niikunya niiriwa 4ª classe, a classe de transição, entuph'awe mwanamwane okhuma nne wasumihiwa ni makhuwa orowa okela niikunya. Entawo mikaahimya wira kuverno ohaana otthikela ottuli, yoolempwa yeeyo mu programa ni yoola oniiriwa Estratégia Nacional de Expansão do Ensino Bilingue. Onhimya wira yaale anamwithoonyiherya para orowa wira ekursu ya porosore Wamphula nno, por exemplo, ahaana okhala anamphula, owe-tho a Cabo Delgado, idistrito seiye nttaava nikhanle noowaani emakhuwa, khayo? Owe-tho aariki mwa ntoko Ozambezia, idistrito seiye sinlattana elomwe, porke mikiniiraka emakhuwa, akina eruwa elinkwe ekina, masi uwo okhanle nttaava elomwe, Oniyasa, Okwampa, uwo Onipepe, khahiyo, idistrito seiye nttaava noopaserya ninvenyana awe mutthu waani nikhanle emakhuwa. Entawo mahimpirisa ari okhalana ele niiriwa kaatthu wira mpakha ovilela, khahiyo? Kuverno ohaana ovilela, porke ovenyerya wira vaavo wi okhuma mwahiyu ole ohikhanle munamphula não pode concorrer instituto yo emphwanya n'eprovincia Wamphula, owe-tho o Cabo Delgado, ou ole omphwanya n'e Cabo Delgado, por exemplo, nthoonyiheryo, khahiyo? Onrowa ophempa soophempa, onrowa wasomi, onrowa waformari mapurusori ale akhuma itistritu sesiri ota welapo onorti, o Cabo Delgado, khahiyo, pooti akina wira neeraru siiso noovenyerya operteri ivotu vo, khahiyo. Entawo ohaana okhalela nthiti, kuverno ohaana wiileva, kahiyo, onrowa okhala wiileva wi nivari siiso para programa yoola ensino bilingue okela ohoolo aahiirye siiso. Enrowa okhala ile nriwa ninrowa omalela okanyariwa hooyo-tho ninrowa omalela omaala wi nimalele vaava nihikelele ohoolo, porke nakelele ohoolo kuverno ahu onrowa wooneliwa wira nookhala nloko ninrowa oheliya ohoolo, eyo eniiriwa tribu, kahiyo, oyo okhala ekhurupu, tribu ou etnia enkelela ohoolo, ekina ekelelaka vathi. Masi mikinoonela wira eporokaramu ela kahi enruuhela okawana elapo. Mai maneera anrowaya okelelihiya ohoolo ethipelelaka vaava wi ole onkhuma Omaputu arweke asumiheke nno anamwane anrowa opaserya woonehaya oxikola, mapurusore anrowa opaserya woonehaya oxikola porke khansuwela nttava ninlavuliya oporoloryaya. Entawo mikaakupali wira kuverno aahaana okhalana porokaraama, enaamwi ehikhanle mapurusore, kahiyo mapurusore yaale oosumihiwa wi nyuwo munrowa osumiha. Yookhala ole porokaraama oniiriwa currículo local, currículo local. Ole porokaraama currículo nacional onkawanyiwa ipantte piili, okhala iwe oniiriwa 80% currículo nacional, 20% currículo local. Kahi owihana ntoko atokweene amakina wi nkarwani munileliherye planta trepadeira niiriwa ni Makhuwa. Owo munithonyiherye exemplo planta trepadeira, owo planta trepadeira piye tinrapa, kahiyo, tinrapelela mwiri ikina ti inamwi tihiphwanye mwiri tineetta vathi. Ntoko amarapo annikhala trepadeira, marapo, namakotto. Akora ole wikhanle mmakhuwa oni planta trepadeira é maçã, planta trepadeira é videira. Videira miiva kiyariwe wiitthukulu wu, muruttu wu. Kaasuwela va videira, entawo erwaka maakina wi hiyo komwaaphiya oxikola wiwe mahiku waatta, kahiyo, annisuwela iyo eniiriwa planta trepadeira. Entawo enamwiivanelaka ni porosori ole ohinsuwela Ekunya wi planta trepadeira, mwaarowaka osumiha iwo wiireke mukhala namakottho. Onamuupuwela namakottho yoole oyariye Namphula ela owaani naaxipaapawe ohimmusuwela namakottho. Akhaleke ale mikiniiraka ahithweelale wiwo lexeni, khayo, ahithweelale Wamphula ohirowatta ikukhola tiwowi amakina vale Wamukhuruwa, khayo, ale athweelale vasulu va prédio João Ferreira dos Santos, vasulu vale athweelale prédio Fabião. Outihimusuwelaka namakottho, masi yale yaariwe mukhurukhuru ni sitati ya Wamphula, ni poma Wamphula, annimusuwela namakottho tawo. Mikaakupale wira para okelela ohoolo ola programa ola yahaana siisa aleniriwa apoio direto à escola, por exemplo. Okhala musurukhu ole kuverno onvahawe enathumeliwa, yaari para othumeliwa material para waapoyari, okhaliherya exikola, ikhatera, ikaterno para anamwane ale ookhweliwa naaxipaapaya, por exemplo, akina ahinwerya othumeliwa ikaterno. Waaranxera etthu qualquer, khahiyo, para atthu ale aniihaniwa ale ammawaani para orwa waakaliherya maporosore ahinsuwela. Ti yeeyo hata ohinkelelaya ohoolo exipilineele va omalihiwaya ehisuweliye onkelelaya. Yeeriwa ofisiyu, kahiyo, ofisiyu porosori khaasuwela eniiriwa otthaviya ntthatto, eniiriwa opakiwa mvelo, toko eniiriwa opakiwa ekhatera ya lexe ya thaapwa, eniiriwa opakiwa ekhatera ya mithala. Atthu ale, atthu atthukula miithu mahiku ala khahimukhalaini owiihana yale ansuwela opaka itthu yeiyo, karwani mukikhaliherye niiriwa opakiwa ekhatera nno muweraka mukivahani. Entawo yoole musurukhu ole, por exemplo, wa apoio direto onvahiwa mmaxikolani wiiriwa 5%, khahiyo, okumihiwa vakhaani para atthu ale anrowa okhaliherya exikola owiixuttiha maporosore, kahi owiixuttiha anamwane. Anamwane mikini wiixuttiha owaani, masi wiixuttiha maporosore moota wo wasumiha anamwane ettharihelaka nttava na mmuttettheni meme, entawo enavahiya etthu qualquer para wi vale vahironwaya omatta, khahiyo, nihiku nne vahironwaya omatta, vahironwaya opheela mithala para orwa opaka ntthatto. Kho yaphiwani vale axooxiyeke, khahiyo. Wi nkaakupale wira yaamukelela ohoolo khahiyo eNamphula, yeela ponttukhala wookina wo Zambezia, Sofala, oManika, ekelaka wi 20 por cento ile elipie muliivuruni. Khimphwanyaneya yeereyaka porke maporosori khanwerya owiihana axipaapa para orwa waakhaliherya oxikola, wi adiretore khanwerya owiihana axipaapa para orwa waakhaliherya oxikola, wi então ola bilinko ola aahivareriwe otthariwaka ntoko nthonyiheryo, ninvaraka oninhimyaka va ommalel'awe ninrowa wira epa khiwaweryaneiye tho mukelelihe ohoolo. Ti yela nihimwa vani a profesore dotore Adelino Inácio Asani ariwaka wookhala maxutteryo aniitthaniwa osoma mattaava manliha, tovikana masi muxankiho onoonaneya inamuna sootthupuuleriwa waya okelihiwa omihoolo, inamuna sitthukiheriwa oratta-ene. Nooxukhurela nave naatthuna-tho vaseya waaxukhurela atokweni Alexandre Eduardo Zeka ariwa niri vamosa ni nlaka ninna ni anoona wira nnoorowa oruuhela mureerelo variyari wa ephattu ahu Emakhuwa. Vaseya-tho naatthuna axukhurela Jumal Afonso anriwa niri hoothe, nave ntoko arwa anihimyaka wa nlaka nivinre ottuli wi ola mutthukihi mmosa wa Ethale Publishing oniphwanyaneya otikitheriwe-ene epooma y'oMaputu, erampha ele eniitthaniwa Vladimir Lenine. Sookhala-wo soolempwa iri livru sintumihiwa. Vakhanly'anyu ophwanyaka miyalikelo sinci-ene sa mukhalelo, ephattu, mwiirelo ni soowiiraneya sa muxovo a wAfrika olumwenku, hata muxovo a oMosambiki wenno, hata wAmphula wenno. Ala niphavela wi ethume soolempwa seiya sinitumihiwa ni Ethale Publishing, aakhala oorwaaka opooma Maputu, oniphwanyaneya opurwene yoola ontumihiwaya soolempwa seiya, elivraria. Nnakhala omwaatta araame ole wamusuwelihahu esumanele evinri. Nyuwo mwasiveliwaka ni nlaka nahu yenla na Wiki Afrika ninkumiheryahu omuuteela va, nave mookhala anophentahuni, oosiveliwaka muttepunyaka ekanyeriwahu ya mu-YouTube vareeriwa Ethale Talk. Vakhanly'anyu nikumanela, munanoona nave munanttharatthara miteko sinikumiheriwa ni Ethale Publishing ni anamakhaliheryaya. Olelo namalattuliwahu weiyale yaalattunliwe vampweherya osumana nimwaakhenle paahi, dotore Wilson Profírio Nicaquela, ookisirwa Muhipiti. Nave omuuteela va ninvaanela nukhumela opooma ekhaani yoo Munapo, yookhala va etharapunly'anyu, nave ekivare erooho ela munaamwi yuulupale ya Nicaquela, ekhanly'ahu wuulipiherexa tiivi yookhala thwelela nihimmweela wiiriwa osoma tiiwo otthukiheriwe ntoko arwaanyu waalikelaka. Vukhalulwani yoololo wira waayeeriya mananna makaraara vaariki valoke inamuna soowiniphwanye mutthunelo otthukiheriwaya nttaava ntoko wAmphula wenno, Emakhuwa ela ensumiwa exikola soohiyana-hiyana wa mweeriyo siiso weereriwa woowilipiherya mpakha omiholo wiireya sayi ekhume owaani wanyeeriwa anamwane ala awula oxikola weiwe. Nthanlele xeeni va seette nthukunuke wakathi woopacerya onimwaxamwaxa. Owaani ntoko miiva para osuweliwa ni anamwaattamana wi nkiroosoma anaaka ahaana olavula ekunya, yaalavulaka Emakhuwa. Khahina masoma miiva. Khasomme. Ankoona mu Facebook ni em vez yoolavula ekunya anlavula Emakhuwa. Yeele niirwa ate anamasoma ootepexa osoma anhimya weeraka dialeto em vez yoowi nttaava, ni dialeto, dialeto. Khansuwela wi yeenre dialeto paale oorwa ookhuma ekhopele neerelaka wi khinaano nttaava, nrine dialeto. Etthu yootepexa oyeeva khahiyo muhina mwa nttaava nri nuulupale. Axineene yaahimya wi nttaava nuulupale yaari ekunya, emputikixi ela, yaari naahu himu niri africano yaari dialeto, epa. Mi kaatthuna wira hinri axipapa nihaana muteko nale wiitthuna, kahiyo, nihaana wiitthuna porke naahiitthune vale nttaava nnaarimeela. Nihaana wiitthuna, ile niirwa niikunya niirwa autoestima, otthu ohaana okhalana autoestima ni nttaava nawe para mwanamwane ole arowa oxikola. osiveliwa ni yawawe. Haswa anaamwaaphiyaka oxikola orowa wiixutta ekunya, khayo, masi eere okhala nneene ele yiixuntt'awe owaani n'apapawe. Nakhala yookhala eniiriwa nnaano va oxikola, wiiwa eniiriwa pedagogia interativa. Porofesori onkhal'awe namasomiha ootepexa osuwela meekh'awe, omphiya okathi oniixutt'awe nnaxikola awe. Anaamwi porofesori ola va ohikhanle munamphula ou oriyene munamphula, masi oliyanle emakhuwa, ohinwerya ovaanela ni emakhuwa, osomiha ni emakhuwa. Pooti wi: "O, planta trepadeira piile ele." Masi naxikola khwiira: "Maye, aporofesori, miyo owaani kahiniiriwa planta trepadeira, piile ele eniiriwa namakotto." Yele enwela, qualquer planta yele enwela, waphwanya mwiri oholo emixiyaya enawela, trepar nhimya owela. Então porofesori onamwiixutta wi: "Oo, khahi iye mi saasuwenlyaka, mikhaka." Então enniira hi ninnitepiha porque owaani khanimphela. Vaniira ommalelaya, onaamwi emakhuwele ohisuwenle owo, onttaava niyariliwawe, ohisuwenle mwanamwane ole. Arowa oxikola uwe onaamuphelaka wiixutta, khonsuwela oratta-ene, ompaserya wiixutta ekunya masi ohixuttiha ottharana. Aphiyaka oxikola onrowa wiikompelana wiixutta ekunya, então emakhuwele yootakanela ommalel'awe, n'emakhuwele n'ekunya ele ommakela okhwatakaserya tu, então nihaana. Hii nri axipaapa wi anamwanya aliixutteke ephattu, khayo, ephattu. Omuro yoole, nyuwo muniir'anyu mwari oxikola munrowa wiireliwaka n'ikunya rio, oniiriwa muro, khayo. Onvenyerya owaani, orapa, orapa oniiriwa tomar banho, então mahiku ene ala va pooti okhala axipaapa ahiphiye oxikola annisuwela khamosa khamosa n'emakhuwa n'ikunya. Pooti ohiwerya otakanyihaka hiyo otthavelela sa para okhuma frase completa, maya anniwerya ohimya wiira ala, ala anriwa maaru, mwaphiya oxikola munrowa wiirelaka orelha. Então ole avenyerya owaani wenno wiixutta emakhuwele oratta-enexa, wiixutta oratta-enexa emakhuwele owaani. Aphiya oxikola khonrowa osofereri porque onaamwi wuupuwela uwe, é que hi nimwoopirikari mwanamwanya ole aphiya oxikola uwe wuupuwela n'ekunya, masi ole onattuxeni kuverno ohaly'awe opheelaka wi oxikola uwe esomihiweke mmattaava manli, é que naxikola ole aphiya oxikola, ole nooputti wuupuwela n'ikunya, ole onuupuwela n'emakhuwa. Vano nyuwo munrowa omwiirela n'ikunya, ole pooti ovira yaakha emosa, piili, tthaaru otthikelaka ekalaasi emosa, porque mumukhanyererya wi oopuweleke n'ikunya, anaamwi owaani ole wiixuntte-ene vakhaani emakhuwa, então nihaana omwiixuttiha saana emakhuwele owaani nno. Vano orowa oxikola uwe okhaleke yamukhoponi maasi ayo. Vale vanrowa. Koomwa, asanti ya Wilson Nikakela. Okathi woopacerya khori oniphunya, kahi oroopacerya atthu naka orowa oniphunya, pahi onoomola va munyukhu nwahu vaniryahu. Masi kaatthuna waaxukhurula mwaha woowaalattula yiirela mpantta nlaka na ohiyenla Wiki ya África wa nsina na Ethale Publishing, ekhalaka entthukiherya malaka ala mpakha okathi ontthuniha waalattula yiire-tho. Siise ntthima kele enriwa kaakuvelene mavaka tammalenle. Nkero oxukhurela, mikitempe oxukhurela. Asanti anoophentahu ni muniiwa, siisa tivapankeahu-tho nlaka nikina na mutthukiho Wiki África, ola aari mukwaha waneeraru. Esumana eyo noottika-tho okhala vamosaru, ole onaalavula mwaha mmosa wooluwana ni mattaava manli, osoma wa mattaava manli muxikola, murelo orinaya ni ethoonyeryo variyeriwa ephattu ya amakhuwa. Gildo Makina tunikhumiherya malaka ala a Wiki África antthukihiwa ni Ethale Publishing, mpakha esumana enttharelana.